Daunas e sénhers, adishatz e plan vengut dens Contradas, uei la vòsta emission en occitan. Qu'ei en Perigòrd e qu'ei quitament a Perigús que vam parlar de l'endret, descobrir l'endret, discutir amb lo noste convidat Jean-Louis Lévesque, mes prumèr, qu'ac sabetz, l'emission que comença dab Fred e òc qu'ei. E ò, uei que parlam deu vin. Ah, lo vin. O los vins que deveré díser, pr'amor que n'i a a palhats, de tot gost e dab mantuas colors, roi, blanc e tanben rosat. E petita precision, lo vin palhet n'ei pas ua mesclanha de vin blanc e de vin roi! Béver lo vin qu'ei shens que la timpona, que i a purmèr lo gost, la sabor, lo chuc e tanben la tradicion. Har chabròt, per exemple, o la godala, segon los parçans, qu'ei ua vielha tradicion de noste qui constitueish a botar drin de vin roi en la sopa entà la diluir. De segur que's beu dab l'assièta a las mans e pas dab la cuilhèra. Oh no! No way! Entà tastar lo vin, qu'avem tot un hèish de mots qui emplegam sovent entà har lo qui s'i enten. Quina bèra ròba! E ò, lo vin que pòt estar plan vestit, mes tanben aimable, elegant, nerviós, sople o nòble, com un uman. Après, ne cau pas saunejar tanpòc, que i a tanben lo roi qui plapa. Los amators que p'ac saberàn díser, tostemps dab la manièra e la modestia d'un saberut cap a un novici. Ah, que manca de... Bari! Bari? De còs, de còs, bari. Ah, no way. Vinòt. Quan n'ei pas bon lo vin, que l'aperam lo vinòt o la piqueta, mes tanben la piscantina, la chiròla o l'arraspèu qui raspa la garganta. Que n'i a totun deus bons, com lo vin de resèrva, entà que sia mei bon que l'estrussam a la cava o dens un endret dab condicions favorablas. Despuish guaires, uns que l'estrussan a la mar. Aquò qu'ei ua bona gahada! Que i a tanben la question entà saber on se tròba lo mei bon. E aquiu lo debat qu'ei shens fin, lo prestigi, la reputacion e tanben la geopolitica. Macarèu! Ah, not terrible, this Bordeaux. Oh, ne vau pas un bon vin de Chile o California. Oh, no way. Fin finau, qué que sia lo vitatge, lo vinhau o lo vinhal, lo vin qu'ei a l'encòp ua har de tradicion, de saber har e de marquetatge. My wine, lo vin! Ho! Hey! Ah! E que tornam a Perigús e qu'i èm dab lo noste convidat Jean-Louis Lévesque, adishatz. Adishatz. Donc, qu'ètz president de l'Institut d'Estudis Occitans de Dordonha, qui s'apèra Novelum, qu'ac sabem. Qu'ei quò. E qu'avetz tanben creat ua visita de Perigús, e que vam començar d'en hèr un drin dab aquera catedrala qu'ei pro estranha, n'ei pas hèra ua catedrala deu sud-oèst tradicionala, com disen. Non, aquí sèm au drech de la catedrala Sent Front, qu'ei un dau monuments lo mai remirable de Perigús, e una de la fiertat tanben de la vila. Un monument que fuguèt bastit a l'origina au sègle 12, dins l'estile romanic bizantin, coma aquò se ditz, e que fuguèt fòrça restaurat au sègle 19, perque malurosament a l'epòca tombèt en roïna. Donc, qu'a hèra cambiat d'estile, fin finala? A cambiat d'estile, non, perque l'arquitècte que Abadie, qu'èra un arquitècte de aquitan, que a tanben trabalhat sus le Sacré-Cœur de Montmartre a París, e qu'aviá decidit, dins son biais, de restaurar l'egleisa Sent Front, la catedrala dins l'estile. Çò que fau dire tanben qu'ei que fuguèt pas totjorn una catedrala, perque a lo debut qu'èra la glèisa d'un mostier, d'un monestier, de Sent Front, perque la catedrala èra a la Ciutat, dins un autre barri de la vila, mas que Sent Eitèfe de la Ciutat fuguèt roïnat dins la guèrra de religion, e coma Sent Front èra d'en pè, fuguèt transferat l'evescat e la catedrala, en queste moment, au sègle 17. Donc aquela catedrala que fa partida dau patrimòni de segur de Perigús, mes que i a tanben lo patrimòni immateriau e donc la cultura e la lenga occitana. E i a pro d'activitats a Perigús a l'entorn de la lenga? Ò, n'i a, e Novelum li participa segur, mas sèm pas tot sols per far quò-quí. Per exemple, per far comprene, per rendre visible e audible l'identitat de la vila, l'identitat occitana, avèm decidit de botar en plaça una vesita de la vila dins la lenga, o benlèu en bilingua per francés e occitan, per lo monde que serián pas completament occitanofònes. E qu'ei la possibilitat per dau monde que venen visitar la vila a la demanda d'aver una vesita istorica, toponimica e culturala, en botar en valor çò qu'ei vertadièrament occitan dins la vila vièlha de Perigús. Donc i a aquera visita, mes pas shens qu'aquò, puisque Novelum que hè un molon de causas, com disen aquiu, a l'entorn de la lenga e de la cultura. Qu'avem hèit un reportatge que perpausi donc de descobrir, prumèr reportatge d'aquera emission, l'associacion Novelum e la sua accion sus Perigús. Novelum qu'ei, en francés, le Renouveau, qu'ei una associacion, la seccion Perigòrd de l'Institut d'Estudis Occitans, que fonciona dempuèi, qu'existe dempuèi 1969, que fai que i a un an avèm festejat los 50 ans. I a una activitat dempuèi l'origina d'edicion, avèm una revuda trimestrala, sortèm à peu près dos, tres, quatre titres per an, siá de romans, siá de un pauc mai tecnic. I a tanben una activitat de difusion de l'edicion, perque i a quauqu'un que s'ocupa de botar en raion dins tot lo departament de bibliotèca. Fasèm lo punt d'en primièr, hein, per aver la venda, alors que en general, ai tot çò que fau dins ma veitura per far lo punt, hein, si i a un mestièr de, per exemple, aquí avèm pas pro de diccionari, ne'n demòra un, bon, ai çò que fau dins ma veitura per tornar botar dau stock. Eh, adiu, monsieur dau Boisson, coma quò vai? Bonjour Philippe, ça va bien ? Ouais, ça va bien. Encontrat a Philippe Christophe, aqueth benevòle de Novelum que visita regularament las bibliotècas e librarias de Perigòrd entaus perpausar libes en occitan. Allez, on y va. Avant, fasiam la difusion solament, coma podem dire, que nonmàs per lo monde occitanista. Mas qu'ei pas pro. Çò qu'ei interessant, qu'ei de balhar la possibilitat au monde, a monsieur e madame tot lo monde, de 'chatar dau libre en occitan. E comèrce. C'est vrai que on pensait pas que ça marcherait aussi bien. Ça apporte beaucoup de choses, hein. Ça nous amène une clientèle qui habituellement avait plutôt l'habitude d'acquérir les livres via des réseaux associatifs, hein. Et cette clientèle, on est très content de l'accueillir parce que la langue occitane est extrêmement vivante en Dordogne. Il y a une création littéraire qui est remarquable. Quò chamina bien, hein. I a una demanda. E bon, ieu, quò me fai plaser de far veire au monde que, ò, l'occitan qu'ei pas nonmàs per lo vielh, qu'ei tanben per los jòunes, per lo monde que vòlen essajar. I a nòu talhièrs de lenga sus lo Grand Periguers, que vòu dire que lo monde son interessats. E n'i a mai, i en a 40 en Dordonha. Que vòu dire que lo monde vòlen legir. Los cors d'occitan, una auta activitat importanta de l'associacion, e los autors de Novelum justament qu'ajuden. Exemple dab lo Micèu Chapduelh, cocreator de la revista Lo Leberaubre, autor de mantus libes e paraulas de cançons, l'òmi qu'anima talhièrs a Perigús a la soa mòda. Çò que m'interèssa, qu'ei pas exactament d'ensenhar la lenga, mas d'ensenhar la lenga e la cultura, per çò qu'ei una lenga que pòrta pas una cultura, pas una lenga, o una lenga d'afar, mas pas de cultura. E, de fach, una dubertura. Qu'ei a dire que fasèm dau tèxte locau, mas fasèm pas dau localisme. Volèm veire l'ensemble occitan e tanben i a de monde que son aquí capables de far de comparasons entre d'autras lengas. Aimi tot plen quela lenga, e l'ai auvida a la maison quand èra pita e ai contunhat a l'estudiar a l'universitat. E quand sei arribada a Periguers, ai cerchat un cors, e ai trobat un cors, e sei plan contenta de venir, dempuei de las annadas, perque legèm dau tèxte, fasèm de l'etnologia, o escotèm dau conte, de la chançon, aprenèm tot plen de chausas dins un cors, e qu'ei plasent. Alors, Monique ? Je me sens bien accueillie et c'est comme une grande famille. Ouais, ouais. Donc je trouve ça formidable. Moi qui viens plutôt du Nord, je suis contente de pouvoir m'intégrer à cette partie de la France. Et puis j'espère que je vais pouvoir le parler dans quelque temps. Qu'ei quò qu'èra considerat coma una maison d'èrba coma tot. Novelum que essai de trobar quauqu'un per installar le cors, mas qu'ei pas Novelum qu'a la responsabilitat dau cors. Qu'ei a dire, demandem a chaque còp que i aguèsse una associacion que pòrta lo cors, quitament si qu'ei un club de rugbi, se'n fotèm, qu'ei a dire, l'idèa qu'ei pas de crear una associacion per un cors d'occitan, mas qu'ei d'installar un cors d'occitan dins una estructura qu'exista dejà. E a còps, lo monde deu passat capita quitament iniciativas personalas. Exemple dab Tchatchòc, un rendètz popular de Quistebana a l'Estanquet. Aquela serenada qu'ei una perpausicion que fasèm au monde, enfin, a tot lo monde, lo mai drubèrt possible, de passar un moment en chançon, en lenga occitana, enfin. Donc l'idèa qu'ei de far aprene, sensibilizar lo monde a la lenga per la musica e la chançon. E subretot de passar un vertadièr bon moment a l'aperitiu. Lo repertòri que ven de pertot, qu'ei un repertòri lemosin, subretot, perque, bon, aquí que sèm dins una varianta lemosina, mas après sèm drubèrt, fin finau, a tot lo dialècte, e urosament, qu'ei l'idèa de Tchatchòc, qu'ei d'èstre drubèrt lo mai possible. Alors, il y a un petit truc difficile. Se retrobèm dins un endrech public aquí, onte lo monde passen. Tot aura i aviá dau monde que coneissiá pas, qu'an pres un papièr, qu'an fin finau an chantat coma nautres, qu'èran daus jòunes. E fin finau, pense que mai que la lenga, qu'ei un moment onte podèm partatjar coma lo monde, e viure un moment ensemble, e pensi que dins quela societat, fin finau, i a pas pro de temps onte podèm passar de temps ensemble a partatjar quauqua ren. E justament, qu'èm tostemps en companhia deu president de l'IEO Novelum, l'IEO 24, donc Jean-Louis Lévesque, l'IEO 24 qu'a mantuas activitats, las qu'avèm vist en le reportatge, mes d'autes tanben, puisque i a, per exemple, la dobla senhalizacion. Ò ben, sèm dempuei quauquas annadas a essaiar de convéncer la collectivitat, la municipalitat, de socializar la lenga, de la rendre vesibla dins l'espaci public. E mai que mai, avèm reüssit, sèm arribats a convéncer la municipalitat de Periguers de botar en plaça de la placa de charrièra o de rua, per la felibrejada, la Sent Estèfe l'an passat. E qu'ei un primièr pas devers una signalizacion mai larja e mai sistematica per far veire la lenga dins son cadre istoric, fin finala. Justament, l'identitat d'aqueth còr de vila que la vam descobrir drin, puisque contunham la nosta visita, aquiu qu'ei ua plaça meravilhosa. Qu'ei çò qui ei aquel endret? Aquí sèm sus la plaça Saint-Louis e sèm vertadièrament entre doas quartièras istoricas de la vila, l'Agulhariá e darrièr me i a la quartièra Lemosana. Qu'ei una plaça que fuguèt restaurada a la fin dau sègle 20 dins lo programa de restauracion complèta de la vila vièlha que s'apèla lo Puei Sent Front. E auei qu'ei un endret mai que mai festiu, que viu e qu'ei important de valorizar tanben per montrar çò qu'ei vengut, çò qu'èra la vila dins lo passat e çò qu'ei vengut per èsser un luòc fòrça agradiu. Justament, en darrèr de tu, que i a un bastiment hèra simbolic de l'endret, qu'ei hèra beròi, e un drin diferent deus autes bastiments des alentorns. Ò ben, qu'ei un otèu de la Renaissença, qu'ei simbolic un pauc de l'arquitectura de quela epòca. Lo monde aquí l'apèlan la maison dau patissier, perque a d'un moment, qu'ei pas tan vielh coma aquò, mas i aviá un patissier important, conegut, que oficiava aquí. L'ostau La Maison du Pâtissier, donc, que't perpausi adara de har descobrir aus nostes telespectators ua auta associacion hèra importanta taus occitanistes de Perigús e de Dordonha e de Perigòrd, que s'apèra, e que la coneishes dejà, lo Bornat dau Perigòrd. Qu'organizan la manifestacion occitana mei populara de Perigòrd, mes lo Bornat qu'ei mei que la simpla felibrejada, purmèr qu'amassan tots los grops folclorics deu parçan e puish que's son balhats missions, edicion, cors de dança, de musica, la motivacion qu'ei hòrta e n'a pas baishat despuish mei d'un sègle. Lo Bornat dau Perigòrd es nascut a Perigús en 1901 per la defensa de la cultura e subretot de la lenga occitana. Ei una escòla felibrenca, es estacada au felibritge en Provença, a Ais de Provença, qu'èra Mistral, Frederic Mistral, lo poèta provençau, qu'aviá fondat lo felibritge en 1854. Nicolas Peuch qu'ei conegut en Perigòrd, que hè musica en occitan, qu'ei coanimator de l'emission Meitat chen, meitat pòrc, ua passion tà la cultura qui comencèt au Bornat. Qu'ei çò que tu as aimat au Bornat? E ben, aimat, ben, i aviá l'ambiança d'abòrd, e puei, ben, quand lai sei rebat i aviá beucòp de jòunes e tot quò, e quò me fai plaser, ieu, ben, quò m'a totjorn un pauc interessat, vesètz, l'occitan e tot quò. E puei fan beucòp d'activitats, fan beucòp de chausas, e puei quò m'a plagut, e puei, ben, contunhe a sègre las activitats dau Bornat, ben. Fau saupre que i a mai de 1000 personas que son aderents au Bornat dau Perigòrd, a l'associacion, e i a becò de chausas que se daiban, i a pas nonmàs la felibrejada, i a becò de chausas que se passan, fan de l'edicion de libres, de CD, fan de la conferéncia, fan becò de chausas e fan de las ajudas per daus projèctes per l'occitan tanben. Pas sonque la felibrejada, mes totun, aqueth rendetz-pe annuau de la cultura perigòrda qu'ei vadut incontornable, qu'amassa detzenats de milièrs de personas a cada annada. Qu'ei una organizacion de tota una annada, e ont i a, ben, donc, un comitat sur plaça dins la vila, e lo Bornat que se bota en coorganizacion per ajudar lo monde, parce que son pas forçadament abituats a far una felibrejada. Danças, musicas, costumes, la felibrejada que marca sovent lo navèth visitor pr'amor d'un element hèra vededer, la vila on se debana ei completament cobèrta de flors fabricadas peu monde de l'endret. Ah, la flor, la flor, oh, lo monde comença au mes de genièr de far de la flor per far la decoracion de la vila, mas aquí tanben, dins la velhada, quò recampa lo monde que entre vesins se coneissen pas, e aquí platussen, minjan un creipèu, minjan un gatelon, e fan de la flor per jalifar la vila. La felibrejada que... La felibrejada que representa becò de chausas, qu'ei subretot la tradicion, de portar la lenga, mas tanben dempuèi quauquas annadas an drubèrt la felibrejada en botant dau grop contemporan. E quò-quí cresi que qu'ei important, perque quò montra qu'ei pas nonmàs per lo vielh, qu'ei pas nonmàs lo grop folcloric en costum e tot quò, vesètz, e quò-quí cresi que qu'ei important, e fa una jornada per lo dròlle, tanben, e quò-quí qu'ei important per la seguida, per ieu, quand van a la retirada, vesètz, fa la seguida, de darnier, e quò-quí qu'ei important. Oh, quela suada! I a la lenga qu'ei pro important, mas i a la musica, i a la cultura, la tradicion, quò-quí, mas fau pas demorar dins lo passat, vesètz. Ieu balhe daus cors d'acordeon, essai de montrar dau bocin novèu, far de la creacion tanben, e qu'ei pas, vam pas far enquera, n'ai pas, vesètz, de la chausa entà poder zo far, mas dins un cadre, per exemple, dins lo grop folcloric, ei, mas tanben dins mon grop folcloric a Moishida, fan de la creacion, fan de la novèla dança, dau novèu bocin de musica, e quò-quí cresi que quò vai pas s'arrestar, e qu'ei pas près de s'arrestar, cresi. Trois, quatre. Lo Bornat m'emportava beaucoup de çò, ben, subretot de las encontras, vesètz, perque avant de conéisser quò-quí, avant tanben de dintrar dins lo grop folcloric de Moishida, ieu coneissiá ren, quò-quí, parlava mème pas la lenga, vesètz. Sas, ieu, mon parent parlava pas, a pas conegut mon grand-parent, e ben, lo Bornat m'emmena belèu un biais de viure, cresi, vesètz. E de pensar e de trobar de la gent, de s'encontrar, de balhar daus cors, de far de la ràdio, de far un pauc de television, de far beaucoup de chausas que changèt ma vita, podèm te dire. Nicolas Peuch, autant com tant d'autes despuish mei d'un sègle, que va donc contunhar de har víver la sua cultura au dehens de l'associacion mes tanben en dehòra, e lhèu qu'ei tanben aquò la gran escaduda deu Bornat. Jean-Louis Lévesque, que venèm de veire lo Bornat. Lo Bornat, que representa per lo monde deu Perigòrd? A ben, lo Bornat qu'ei l'escòla felibrenca de Perigòrd e trabalhar en complementaritat, coma òm vi, per far viure quela lenga, quela cultura aquí. Pense qu'ei una bona chausa que tiram de bana, coma quò se ditz aquí, per far viure nòstre eritatge. Donc, contunham e acabam la nòstra visita de Perigüers, qu'èm aquiu plaça dau Menilh. Podètz dire quauque mot aquí dessús? Qu'ei l'entrada de la rua de la Clartat, qu'èra una charrièra fòrça passadièra per Perigüers, perque dau sègle de temps, qu'èra l'entrada la mai importanta, perque i aviá nonmàs un pont, lo pont vielh qu'ei en debat, e per montar darrier, au Merchat, sus la plaça dau Coderc o au Consolat, faliá passar per aquí. E lo monde avián comprés que qu'ei una rua que lo matin i a una clartat dau solelh perque sèm au levant e qu'ei, pensan que s'apèla entau la Clartat, la rua de la Clartat. Mercé per aquela visita, Jean-Louis. Que vam rapelar totun qu'aquera visita, la fasetz pas sonque per nosautres, qu'ei quauquarren que Novelum pòt organizar de visitas, que quò? A la demanda, siá en passar dirèctament per Novelum, siá en demandar a la municipalitat per zo far. Donc, visita en occitan, en francés, quin se passa? Alors, en bilingüe o en occitan tot plen. D'acòrd. E ben, mercé a vautrei, un còp mai. Que vam deishar Perigüers, mes abans, qu'ac sabetz qu'avem un darrèr rendetz-pe en aquera emission. Aqueth rendetz-pe que s'apèra Òc Veituratge. Me'n vau dins una minuta. Sabes, Mossur Peraplat, los chineses, los cal empresonar. Te lo dirai pas dos còps. Oh, adissiatz. E adiu. Be, qual es aquí? Ben, Miquèu, au còde 34G51. Ah, Mossur Peraplat, non, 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 es pas atau qu'anam los vendre los vòstres logicials de pilotatge. Ah, non! I a un tipe qu'es dins ma veitura e que... Non, mas pensi que lo còp que ven, los cal far una demonstracion qu'esbleugisca, eh? Te trufas? Oh, pòt èsser lo contracte del sègle. Vai-te'n cagar a la vinha. Que disètz? E, oh, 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 un pauc de silenci, se vos plai. Vos tanben, vos coneissi pas, e... E, bon, Mossur Pelaprat, nos tornam véser aqueste ser a Tolosa a la fin de la jornada, eh? Adiu. Adiu. Ieu vos vau explicar l'afar d'ara. Ben, quin afar? Siás dins ma veitura. Ben, si ben, fau de coveituratge, doncas. De coveituratge? Oh! Mas vos sètz completament enganat. Enganat de qué? De veitura? Non! Enganat, ieu fau pas de coveituratge. Ben, alara, ont es la mena veitura? E vos sabi pas, eh. Oh, petard. Pas possible, aquò. Uf, ei ja partida. E n'aurai pas d'autras davant 3 oras. Lo tren, pas cap de tren. E, oh, ont anatz, vos? Me'n torni en çò de ma maire, a Montalban, e m'espèra davant 5 oras. E ont es la vòstra maire? A Montalban. Es el camin. Allez, hop, en camin. Ah non? Que non? Ah non? Ah, ne. Ah non, vau pas far lo taxi e me portar après las caissas soleta. Non, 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 non. Me cal mudar en urgéncia, ai pas lo temps. Non, non, escotatz, las caissas, ieu las vos pòdi portar. E daissatz-me al tren, a Montalban. Las caissas? Lo tren. Atendi coma aquò? Ah, ne. Es après, non, daissa tombar, eh? Facha? Facha. Facha. En camin. Avètz un ascensor, eh? Non. Mai un escalièr. Escalièr. Per l'estatge sièis. E de qué i a dedins? Pas que de libres. Ok. Vertat, per ieu, es la fin del sègle. E qu'ei temps adara de's díser adishatz e Cont(r)adas qu'ei acabat, mès pas cap de problèma, la vòsta emission en occitan que torna, qu'ei cada setmana lo dimenge a 10 oras 40 en alternància dab Txirrita, e puish qu'ei tanben tota la setmana en fin de matiada sus la cadena Noa. Que'vs desiri a tots un bon dimenge e ua bona setmana. Adishatz.